Vikara kahi za nyama osi a tsakani marioumbwa ni Bwana Mulungu, nyoka nde ariyekala mulachu kuriko osi. Nyoka akimwamba ye mwanamuche, “Ambe Bwana Mulungu wamwamba musirye matunda ga mihi yosi iriyo mumu mundani?” Ye mwanamuche akimudzigidzya ye nyoka akiamba kukala, “Matunda ga mihi yosi iriyo mumu mundani hunadima kurya, ela matunda ga muhi urio kahikahi za munda, Mulungu waamba husirye hedu hatha kugagut'a, husidze hukafa.” Nyoka akimwambira ye mwanamuche, “Jeri wenye k'amundafa, kwani Mulungu anamanya kukala siku mundihorya matunda ga muhi uu, munang'alwa ni matso, mukale here iye, mumanye madzo na mai.” Ye mwanamuche arihoona kukala wo muhi ni mudzo kwa chakurya, na ukiulola unafaha na unathamanika kwa kumup'a mut'u hekima, wahala tunda ra wo muhi, akirya, kidza akimup'a mulumewe naye akirya. Haho henye making'alwa ni matso, makidzimanya kukala ma huhu, makidzifumira makodza ga muhini, makivala. Bai Adamu na muchewe makimusikira Bwana Mulungu anatsembera mo mundani murogo wa dziloni, makidzifitsa kahi za mihi ya mo mundani, ili Bwana Mulungu asiaone. Bwana Mulungu akimwiha Adamu akimwamba, “U hiko?” Adamu akidzigidzya akimwamba, “Nidzasikira sauthiyo mo mundani, ela nikagoha, nikazama kwa kukala ni huhu.” Bwana Mulungu akiamba, “Udzamanyadze kukala u huhu? Hedu udzarya go matunda ga wo muhi nirigokulagiza usirye?” Adamu akiamba, “Ye mwanamuche uriyenip'a, nde adziyenip'a matunda ga wo muhi nikarya.” Bwana Mulungu akimwambira ye mwanamuche, “Mbona ni udzahendazho?” Ye mwanamuche akiamba, “Ye nyoka nde adziyenikenga nikarya.” Bwana Mulungu akimwambira ye nyoka, “Kwa kukala udzahenda vizho, udzalaaniwa kukira nyama osi a kufugwa na a tsakani. Kula virero, undambala na laga, na undarya vumbi maishago gosi. Nami nindaika udhu kahi ya uwe na ye mwanamuche, na kahi za kizazicho na kizaziche. Bai, mwana ye mwanamuche andakubimbinda kitswa, na uwe undamuluma kisikino.” Bwana Mulungu akimwambira ye mwanamuche, “Nindauhendya utsunguwo ungezeke wakathi wa kuzhala. Kwa utsungu undazhala, th'amaniyo indakala kwa mulumeo, naye andakuthawala.” Mulungu akimwambira Adamu, “Kwa kukala udzamusirikiza mucheo na ukarya matunda ga wo muhi nirigokulagiza usirye, ts'i idzalaaniwa kwa ut'uwo. Kwa jasho undarya mazhaloge maishago gosi. Ts'i indakuzhalira kirerengwa na mihega kululu, nawe undarya mboga za vuweni. Kwa jashoro undarya chakurya hatha undihouya mitsangani, kwani uwe wahalwa kula mumo. Uwe u mitsanga na mitsangani undauya.” Adamu akimup'a dzina ye muchewe, akimwiha Hawa, kwa kukala were nde ariyekala mameye Adamu osi. Bwana Mulungu akiafumira mavalo ga kingo Adamu na muchewe, na akiavika. Bai Bwana Mulungu akiamba, “Adamu adzakala here mumwenga wehu, kwa kumanya madzo na mai. Sidze akagoloza mukonowe akahuta matunda ga muhi wa uzima akarya, akakala moyo kare na kare.” Kwa ut'u uwo, Bwana Mulungu akimwika Adamu kula kahi za munda wa Edeni, ili akarime yo ts'i, mo arimombozwa. Bwana Mulungu akimwinga ye mut'u, na akiika makerubi ko luhande lwa mombolero wa dzuwa lwa munda wa Edeni, kidza akiika mushu wa kubiririka moho, uriogaluka kuno na kuno, kuirinda yo ngira ya kwenda ko kwenye muhi wa uzima. Ni hayo tu.